बेबे, थारा क्या का काम बताया था? बेबे, म्हारा तो हिंदी का बताया था। बेबे, म्हारा तो इंग्लिश का बताया था। तो आ जा, याद करांगे। अच्छा। 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8, 2 5 जा 10, 2 6 जा 12। आए, ए टींगरियो, खड़ी हो इधर। दादी, हाम पहलां पढ़ ल्यां। मूंदो ये किताब, मेरी बात सुनो। सारे ये नीम के पत्ते चुग के ना अर बाहर नै गेर आओ। पढ़ाई राखी सै, बणां ये कलेक्टर नहीं, ये इन काम तो को करै ना। एक तो ये टींगरी जाम के धर दी, चोखा दो तीन एक तो मरगी, कटी रांद। अर ये दो और पूरी पाठी जाम दी, इनका ऊपर रपिये खर्चै सै, किताब ल्या ल्या कै दे सै। मन्नै इसा ढंग लागै सै, या मेरे रपिये चोरै सै बहू। और कड़ै तै ल्यावै थी या, टींगर तो बेवड़ा सै, उसका पल्लै तो किमे सै नहीं। तावळी तावळी चुग ले ना, ना गाड दूंगी ठा के थमनै। छाती फूक के राखी सै। जाम दिया लंगार। एक पोता कोन्या जाम्या, ये इतणी टींगरियां का भर दिया ओ ढूंढ है। इननै किमे घर का काम का लखण तो को दे ना, किताब ल्याई सै। पढ़ावैगी या इननै, मैं देखूं क्यूकर पढ़ावैगी। कित गई थी तुम दोनूं? माँ, हम नीम के पत्ते गेरण गए थे, मम्मी। अच्छा, पढ़ लिए अर काम कर लिया स्कूल का? ना मम्मी, दादी नू बोली, "वे नीम के पत्ते ठा लो, बाद में पढ़ लियो।" चलो, मैं कहूँगी दादी नै, पढ़ने ना दे थमनै। उड़ना। हाँ माँ, के कहवै थी? के कहवै थी की बच्ची, तन्नै थोड़ी बहुत शर्म आवै सै। इन टींगरियां नै काम का, घर का धंधा का लखण दे ना। माँ, छोटी छोटी सैं, इब के काम सीखण जोगी होई सैं, पढ़ने दिया कर इननै। सारी हाण इनका किताब दिए राखै हाथां में, के इन किताबां में पढ़ाई राखी सै। ओड़ ओड़ छोरी गोबर गेरै 10 10 तासले। माँ, यो ए तो रोणा रह रह्या सै मेरी जिंदगी में। पढ़न लिखण के बाद भी मन्नै गोबर गेरणा पड़ रह्या है, हैं? इननै ये दिन ना देखणे। अच्छा, और के बणावैगी तू इननै? जो बणेंगी ना वे तो बणेंगी, जे तू पढ़ण देगी तो। टेम पै इननै काम कै ना लगाया कर, मैं आप कर लूंगी काम आके तो। किमे जरूरत कोनी घणी बड्डी चौधरण बणे की, तेरी सासू सूं, अर मेरा फर्ज बणै सै, इननै काम कै लगा घर के कै। ठीक सै माँ, मेरी सासू सै तो तेरी सारी मान लूंगी, पर इनकी दादी बण के तो रह, इननै तो लाड करया कर, पढ़ लेण दे इननै, क्यों इनकी जिंदगी खराब करै सै? और के, ताई काकी लागूं सूं, दादी तो सूं ए। एक तो ढेर मार दिया इन टींगरियां का, तीसरे दिन छोरी, तीसरे दिन छोरी, आच्छा दो तीन तो मरगी, कटी रांद, अर ये मर ज्या तो निहाल हो ज्या। माँ, न्यू तो मत बोलै ना, हैं, तू भी किसे की छोरी सै। अर देख, बाळक कितने डरै हैं तेरे तै, थोड़ा नरम बोल्या कर इननै। फेर मैं छोरी सूं तो कमाई सूं, काम करया सै, मन्नै किताब ना देखी। तो माँ, टेम आवैगा जद ये भी काम करेंगी। मैं के नाटूं सूं काम करण की, इब तो बाळक सैं, पढ़ लेण दे। पढ़ाई लिखाई बिना क्यां मैं कोनी, अपने पायां पै खड़ी हो जैंगी ये छोरी। ईब के और क्यां पै खड़ी सैं ये? माँ, तेरै समझ में ना आवै, पर मैं तेरै आगै हाथ जोड़ूं सूं, इन छोरियां नै धोरै घर का काम ना कराया कर, मैं आप कर लूंगी आके। सिर पै तू बिठाई थी, अर यो नतीजा मन्नै मिलग्या। माँ, मैं तो को तेरे सिर पै नाचती ना, हैं? सिर पै नाचै सै वो तो तन्नै दिखता कोनी। वो दारू पी के आवै सै सांझ सबेरे, हैं? टेम पै टिक्कड़ भी ना खावै, वो तो तन्नै ना दिखता। मेरी बात सुण, मेरे छोरे में कोई कमी कोनी, अर तेरे आच्छे कर्म थे, मेरे छोरे कै आगी। हाँ माँ, मेरे तो घणे आच्छे कर्म सैं, अर खूब आच्छे कर्म इनके हो रहे सैं। हैं, हम तो बहुत राजी सां, सुख का भंडार लाग रह्या है हमारी जिंदगी में तो। तन्नै क्यां का दुख कोनी आड़ै, मौज मारै सै, आगी समझ में। ना न्यू टींगरी जाम दे ना इतनी तो कोई ना राखै। हाँ माँ, मैं ए बाहर नै मौज मस्ती करके आई सूं, सारा दिन धंधा करूं सूं, जब चार पैसे हाथ में आवैं, वो कमा के ल्यावै सै के तेरा लाल। भतेरा कमावै सै, सारी हाण छोरे की बदनामी ना करया करै। माँ, मैं के बाहरणै कह आई, तेरै आगै ए कहूँ सूं, और किसनै रोऊं जाके, वो तो सुणता कोनी। नशे में धुत पड़या रह सै, और किसनै कहूँ? एक आधी बार पी ले सै तो के जुलम हो गया? हाँ माँ, तन्नै ए दिखै सै एक आधी बार पी ले सै, तू तो सो जा सै रात नै, किवाड़ पीटै जद मैं खोलूं सूं, शर्म आवै सै, सारी गाळ देखै है। घणी ना बोलै, आगी समझ में। तेरे बरगी ए सैं जो अपने आदमी नै बदनाम करैं सैं, बतावैं भी कोनी लोगां नै। मन्नै तो माँ कोए बदनाम ना करया, ठीक, मैं तो खूब कमाऊं सूं, फेर भी तन्नै तो दिखता ए कोनी अक मैं के काम करूं सूं, तेरे घरै खातर करूं सूं। आप आपके घरां में सारी बहू कमावैं सैं, तू घणा कोन्या कमांदी। माँ, घरां में करैं सैं, पर मैं बाहर तै कमा के ल्याऊं सूं, वो तो तन्नै दिखता ए कोनी। घणी कोनी बोलै सै? के होग्या? के सबेरे पहले ले, इब देख ले इसनै तू। इब के यो गंगा जल पी रह्या है, देख ले। बेटा, बैठ जा। के तू सबेरे पहले न्यू ए रहेगी? मैं तो न्यू ही रहूंगी सबेरे पहले। तू अपनी देख ले, तू किस ढाळ रह रह्या है सबेरे पहले? के हो इसकी तो बेटा घणी जबान चालै सै। इसकै लट्ठ लागेंगे जिद मानेगी, इतनै मानै नहीं के माँ। मानण का सै ए कोनी जुगाड़ ए। थोड़ी सी तेरी शर्म कर रह्या हूँ, ना तो इसका ही मत दूंगा कि दे। हाँ, शर्म, घणी ए शर्म कर राखी सै। माँ के आगै पी के तू किस ढाळ खड़्या है? बहुत आच्छी शर्म कर राखी तन्नै तेरी माँ की। रखी है मैंने कोई। के होग्या माड़ी थोड़ी ले ली तो? ठीक सै माँ, आज तो माड़ी थोड़ी बतावै सै, ल्या के दे दिया करिए ना, ढोक लेगा यो। एक काम कर, जा रोटी ल्या। रोटी ल्या। रोटी ल्या, जा। घाल दे छोरे कै रोटी, भूख लाग री मेरे बेटे नै। हाँ माँ, तेरा बेटा नै तो भूख लागै सै, अर मेरी छोरियां ना भूख लागती है, अर ना क्यां ए की जरूरत, ल्या दूंगी ना रोटी तो मैं। ए, ना परण कर मेरे तै। परण करे। परण करे ना। कुणसी तन्नै ये गोडां में बिठा ली, परे नै ही खड़ी सै। ये मन्नै बहुत भुंडी लागै हैं। हाँ। इन्नै गेट आउट कर मेरी नजर आगै तै। मन्नै कहवा के लिए माँ, इसनै आउट करो मेरी नजर आगै तै। के बेरा? जिस दिन मत्थै लागै तड़कै ही पड़ी है। जिस दिन तन्नै, ये तन्नै भुंडी लागै नै, जिस दिन तू इन्नै भुंडा लागण लाग्या, जद के करैगा? मन्नै भुंडा भंडा तै के मतलब है? मन्नै बस ये सुहांदी कोनी, इन्नै गेट आउट कर मेरे आगै तै। ए, ले जा, चल जा। जान तै मारूंगा। क्यों छोरे का दिमाग खराब करै सै? इन्नै जान तै मारूंगा, बता दी। रोटी ल्या घाल के फट दे। दोनों टिंगरी तड़कै पहली माथै लागै सै भाई, सारा दिन खराब हो जा सै। मम्मी, हाँ। मेरे पापा मेरे तै नफरत क्यों करैं? म्हारे तै प्यार क्यों कोनी करते? ना बेटा, इसी बात कोनी, तेरे पापा भी तेरे तै बहुत प्यार करैं हैं, हैं? अर ये तो थोड़े गुस्सा में आ रहे थे, है ना, बाहर तै आए थे, ज्यातै गुस्सा में बोल पड़े। प्यार करैं हैं तेरे पापा भी तेरे तै। मम्मी, तो सारां के पापा तो ना अपणे बालकां तै टॉफी ल्याया करैं। कोए बात ना, मैं कह दूंगी तेरे पापा नै, अर कल थमनै भी टॉफी ला देंगे, ठीक सै? चलो, ये रोटी खा लो। अरे बेटा, तू भी थोड़ा बहुत सोच ले किमे। ना पिया कर इतणी। मैं कड़ै पीऊँ हूँ माँ, तू भी। मर ज्यागा, या इसी अच्छी चीज ना सै। तू भी माँ, उसका के किमे करै, मेरा के किमे, मैं इतनी, ठीक कहूँ सूं। इतनी ली है। सारा कसूर बहू का भी ना सै, काम करै सै, बाहर दो आन्यां का धंधा करै, घर का करै सै। इब के करूँ, मेरे तो मन मेरा ही किया हो सै। वो रामफल नै प्या दी, वो पी ली बस, वो थोड़ी सी। ना पिया कर। और माँ, उसकै छोरा हो रह्या था, उसनै प्या दी। बेटा, पी ली। छोरा तेरै हो ज्या तो हम भी प्या द्यां किसे नै, म्हारी भी सुण ले तो भगवान। भगवान कोनी सुणै किसे की भी। ठीक। देखो भाई, न्यू ए मर ज्यांगी पोते नै तेरे देखण खातर तरस के। कोई ना, देखां हैं, एक बार रोटी खा लूं? हाँ, खा ले, जा घाल दी हो तो उसनै। हाँ। तन्नै खा ली के? खा ली, मन्नै तो को भावै ना रोटी। मन्नै तो ये टिंगरी देखदियां मत्था ठिनकण लाग ज्या सै। करूं के? किमे चारा तो कोनी। मम्मी जी, बहुत जोर की भूख लाग री है। बस बेटा, रोटी तो बना ली, इसमें चार आलू दाब राखे हैं, वे काढ़ लूं, सिक जाएंगे ना, चटणी बना दूंगी, फिर खा लियो, ठीक सै? ठीक है। हाँ, भूख लाग रही होगी, मन्नै भी बेरा सै, भूख का तो टेम होए रह्या सै। आज सब्जी कोनी बनाई मन्नै, आज चटणी बनावांगी, खा लोगे ना चटणी तै? हाँ। ठीक सै, चटनी तै खा लियो और काल सब्जी बना दूंगी, ठीक सै ना? काल जरूर सब्जी ल्याऊंगी। अच्छा, हाँ, याड़ै बिठा राखी है। के घुट घुट बतलावै थी तू इनकै गैल, हैं? मैं के बतलाऊं थी? रोटियां की कहैं थे बालक। चार आलू दाब राखे हैं, भुन ज्या तो चटणी करके दे दूं उननै। अरे मन्नै कही तेरे तै रोटियां की, इन्नै खुवा पहलां तू मटर पनीर। धणी तेरा मर जाओ, कोई फर्क कोनी पड़ता तेरै, है ना? हाँ, ल्या के दे राख्या तन्नै मटर पनीर, जो खुआ दूंगी मैं इननै, हैं? अच्छा, मटर पनीर, आड़ै के कमी है मेरे घर में? पूरा फुल भरा है। बता, के कमी है? हाँ, जब तेरे में कमी है ना, तो घर में सारी ए कमी सै। तन्नै अपनी कमी ना दिखती के? अर बालक सैं घर में, पहलां बालक हों ना तो बालक ए खाएंगे, अर दे दूंगी तन्नै भी। तन्नै के मैं छोड़ूं हूँ, देऊं कोनी के कदे घाल के? ये बालक सैं के? तो के सैं, बालक ना सैं तो? ये जम बिठा दिए मेरे सर के ऊपर तन्नै। एक आधी और जाम दे, जम बिठा दे मेरे सर के ऊपर। मैं लोगां की पार्टी खा खा परेशान हो गया रे, लोग मेरे तै न्यू कहण लागे, "तू पार्टी कद देगा?" हाँ, लोग तो दारू प्यावैं हैं और दारू ए मांगैं हैं, ये काम आवै लोगां नै अर तन्नै तो, हैं? और मैं के गैल तै ल्याई थी, तेरी ए औलाद सै। अरे, कसूर सारा तेरा है, तू छोरा क्यों कोनी देंदी मन्नै एक, बता। हाँ, मेरे हाथ में सै। तेरे हाथ में है और किसकै है? ये और जाम के गेरण लाग री तू अड़ंगे नै तू। लोगां की रीस करै ना तो ढंग तै कर, छोरा दे मन्नै एक, बस। बालक अड़ंगा ना होया करैं, थोड़ा सोच समझ के बोल लियो, के बोलो हो। ये तो अड़ंगा हैं, बस मैं कह दी, अड़ंगा हैं, अड़ंगा हैं। मन्नै ये देखी कोनी सुहांदी मेरे घर में, मैं न्यू चाहूं ये मर ज्यां। हाँ, न्यू ही तो तेरी माँ कह सै, अर न्यू ही तू कह सै, मर ज्या, मर ज्या। इनकै के घेटी में गूठा दे दूं मैं? हम गलत कहवांगे? गलत है के? हाँ, गलत कह सै, सही के कह सै, तेरी औलाद सै, अपनी औलाद के बारे में कोई न्यू बोल्या करै? मैं औलाद मानदा ए कोनी, मन्नै चाहिए छोरा, मन्नै इबकै छोरा चाहिए तो चाहिए, बस। मन्नै लाग्या आपका दिमाग हो गया खराब, हैं? अर मैं रोटी घाल दूं, रोटी खा ले, अर मेरा खराब ना करै। तेरी माँ भी खराब कर दे सै, अर भीतर तू दारू पी के तू भोंक ले अर तू कर दिए खराब, अर के मन्नै किमे काम कोनी? ओ ए, सुण के जा। छोरा तो तन्नै देना पड़ैगा, बता दी, छोरा तो मन्नै चाहिए, मेरा वारिस चाहिए, बस मन्नै चाहिए, मन्नै चाहिए है बस। ल्या रोटी फट दे आड़ै, रोटी ल्या। सुणै सै के? सुणै है? खड़्या हो ले, जै तेरी उतर ली हो तो। सुबह पहले होगी शुरू, हैं? मैं कित्ते शुरू ना हुई, खड़े हो ल्यो अर किम्मे काम धंधा ढूंढ आओ। के काम धंधा ढूंढना है, बता, सवेरे पहले? क्यों, सवेरे पहले ही जां सै लोग काम धंधा पे, और के सांझ नै जाएंगे? कोई चाह पानी नहीं, कोई कुछ नहीं, सवेरे पहले। ये है ना, ये डोंडरे ना करया कर सवेरे पहले, बस। चाह पानी भी मिल जाएगा, ये थोबड़े नै तो धो ले। जा, धो लेंगे। मन्नै जो कही सै, वा बात सुणी? अरे, के कही है तन्नै? मन्नै न्यू कही सै, मुंह हाथ धो ल्यो, चाह पाणी पी ल्यो और फिर काम धंधा ढूंढ ल्यो किम्मे। फेर कहोगे, मन्नै सुण गी। सुणगी? सुणगी ना, तो इस बात पर गौर भी कर लिए, कदे सुण के परला कान मैं तै काढ दे। जाए तो। अर ये लत्ते देख, ये पाट रहे, इन नै बदल ले, कै दिन हो गए पहरे। फुर्सत मिलै है इन टिंगरियां ले है? तू चौथे दिन सिमाण ला रही है और तेरे सिमाण ला रही, देखी है। हाँ, सिमाण ला री। कद सिमाया था मन्नै? सूट सिमाऊं भी हूँ मैं कदे? तो ये कित्तै आ रहे हैं? हाँ, तन्नै बेरा सै कित्तै आवा सै। और कोई सिमा जा है इन्हें? ये सिमायोड़े कोनी, किसे के दियोड़े सै। आई समझ में? कौन दे गया तन्नै? कौन दे गया? हमनै तो कोई कोन दे के जांदा। ना, तन्नै कोए ना दे के जा, पर मन्नै दे के जा, अर मैं ले ल्यूं सूं। कित चल रही है तू? ठीक है, कित्ते ना चाल रही मैं, ठीक है? कोई यार भायली दे जा सै। यार भायली? कौण है यार भायली, न्यू बता। कोए कोनी, ठीक सै। एक तन्नै दया ना आती म्हारे पै, ना दुनिया नै तो बहुत दया आवै सै। कोई देखै सै ना बिचारी, वाए न्यू कह दे सै, आए पाट्योड़े क्यूं पहरी है, ले मेरे पुराणे पहर ले। अरे बिचारी सै, बिचारा। बिचारा कौण देख लिया तन्नै इब? तू कहण लग रही रे। तो मैं लुगाई सूं, लुगाइयां मैं बैठती हूँगी। जुबान पे है ना सच्चाई आ जा सै। आ जा सै सच्चाई। टांगां नै काट दूंगा, जै घर तै बाहर नै लिकड़ी है तो आगे तै। मैं तो ना लिकड़ूं, कमा के ल्या और दे दे, मन्नै क्यां नै लिकड़ना है। तेरा लागदार दे के जा हो अड़ै। हाँ, लागदार। जुबान लड़ाण लाग री है। जिद्दे मैं समझूं कि तेरे तेवर है ना, बदले बदले क्यों लग रहे हैं ना, तेरी तो सांस कोन काढ्या करदी तू मेरे आगे कदे। ठीक सै, मैं तो हाथ जोड़ूं सूं, ठीक है, अर सांस भी रोक ल्यूंगी। खड़ा हो ले, इन लत्तां नै बदल ले अर मुंह धो के काम ढूंढ्या, जा, सरक्या। तेरे कई दिन हो गए पूजा करे, तन्नै है ना, करूं धरूंगा क्या था। यार भायले, तो सीधी सीधी बताण लागी, यार भायले। मैं न्यू कहूँ जी, ना मन्नै कित्ते यार बना राखे, ना को भायली बना राखी ना। किसे नै दया आ ज्या सै ना, कोई देखै है पाटे टूटे पहरोड़े, वै दे दें अर वै लत्ते सै ये। मैं कित्तै ल्याऊं थी, मेरे के पीहर धरया सै? अर मैं ये पाटे पुटे पहरे हांडण ला रहा, देखी है। तो क्यों पहरो हो? म्हारे तो कोए कोन देंदा, तेरे तै क्यों दे हैं? मैं न्यू पूछूं सूं। फिर क्यों पहरो हो पाट्योड़े? इनके मैं टांका लगा द्यूंगी, बदल ल्यो कपड़ा नै। तेरी इस औलाद का पूरा पटाया जिद्दे तो। मेरी औलाद के ले सै? दो रोटी ए तो खा सै, हैं? कौन सा स्कूल में नाम लिखवा राख्या तन्नै उनका? इनका और कोई बाप बन रहा है तो दे जाएगा इन्हें। मैं न्यू कहूं सूं, आप थोड़ा सोच समझ के बोलो, के बोलो हो? अर मैं इसी उसी ना सूं जिसा आप दिमाग में लगा रहे हो मन्नै। तू जाए, मेरा दिमाग। कोई बाहर सुनेगा तो के सोचेगा, हैं? आज नी तो काल सोचेगा, सोचो तो गए। कोई ना सोचे, घर के हैं। मेरी बात सुन, तेरे तै के के कहें हैं लोग, तन्नै बेरा है? मैं तो न्यू कर के लिकड़ूं सूं। इसे गम में मन्नै पीणी पड़े है। कौन सा गम है बताऊं? बेरा सै मन्नै आपका दुख, और जो आपका दुख सै ना, वो मेरा भी दुख सै। पर के करां, इस पे के किसे का जोर चल रहा है? जोर चल रहा है, तेरा चल रहा है बस। ठीक सै, मेरा चाल रहा है ना, तो मेरा चालदा ना, तो इब नै दो चार बाळक और हो जांदे छोरे। मन्नै प्याण में है ना, सबसे बड़ा तेरा है। और बाद में मन्नै तेरी टिंगरी दिख जा तो मैं और ज्यादा पीऊँ हूँ। बस, इसलिए कहूँ, तू मन्नै दिख्या ना कर, तू अड़ै तै गेट आउट हो। काम काम, किस खातर काम करना है मन्नै? कोई मेरा बरतनिया बैठा है? देख, के सुथरे फूल सै, आंगण में न्यू फूल रही जा तो सुथरा आंगण लागै सै। कित जा है? कित चाली लंगर लेकी? माँ, स्कूल में एडमिशन। एडमिशन? तन्नै मैं नाटी थी ना, के इन नै कित्ते कोनी घालणी, नहीं करा राख। माँ, के हो गया? सबके बाळक जां हैं अर मैं के प्राइवेट में ले जाऊँ, सरकारी में ए तो करवा के आऊँ सूं। ये घर का काम करण जोगी सै, कासण बासण मांजण जोगी सै। चल भी करना, या मन्नै सिखावेगी? हो लिया के ना? ये फूल तो समरदे कोनी, हैं? अन टिंगरियां बहुत भरी हांडै सै। बता, इन पेड़ पत्ते की चिंता है माँ नै, अर ये बाळक फूल जिसे, ये ना दिखते, के ये भी मुरझाण लाग रहे हैं। इनकी भी जिंदगी होगी, इनकी जिंदगी खराब करण पे तुल रही है। जो जी में आवै वो ए कह दे है, इनका भविष्य ना दिखता माँ नै तो। ये फूल पत्ते अच्छे लागे। चल बेटा।